Pre, birthday mu bala tan, bala nimbitay. Mare mi nimbitay ikaw. Kan kamu. Ikaw matu, wal peta panyu ugalim. Nabalin ya langganggin. Lakalan nambe awala talang karne kanyo sussu mi. Nu napantugi imanu, marim mafuruk, nyambe bare medyo dyan. Itan ma salasagga, o kun ku be, o, ina mu. O, iya, sama tu. Akanono pang ku, nibotok kan presidente. Tu nakasta. Iba mani usam. Gustok yo tolay tu minang lufung. Napafutu yo aya na. Ni itu ta aya na nga yo totolay ira. Yo gustok iboto, iggina gafe ni Bongbong Marcos. Bro, bro, kung ikaw yo presidente, hanna yo una nga kuan mu? Hanna yo una project yo ipatupad mu? Nu yakan ya presidente mangafut, simple la yo kuan ku. Ipa-grader ku yo fukik ira, sengat tunay nga minyo totolay nian nga balay na. Idanang ku, itunug ku yo kayang, ipasementok, sengat tunay nian nga pabilarang nga ammay. Yes, yes, nyambu kayang ku. Magayan ka patangal ku. Turu, turu, ajat man labetan. Mari ka ya kamama sabiti mapun nang apela min ta, magayan appe ba. Rarni da babale terenge. Waway kira ya teraso kanya bika kan bebay. Ina taru talaga tata dakal ya paling nga umunek ira. Napasara putul, kuruk nga yan talaga palun na.